بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу бусурман къардашларым, гертиден де герти Рабиуль аввал ай. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньялагъа чыкъмакъ булан дюньялагъа язбаш гелген ай. Капирликден, зулмулардан дюнья чыгъып, исламны нуруна, динни нуруна, Аллагьны Къуранны нуруна Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам халкъны чыгъаргъан ай, къардашлар. Рабиуль аввал ай гелген заманда муъминлени къул юреклери сююнмей, шат болмай боламы, къардашлар? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан ай гелген заманда, сюйсе де, сюймесе де инсан, Расулуллагьны сюеген юреклер Расулуллагь тувгъан айгъа бир де агьамият этмей, оьзге айлар йимик оьтюп гетип къалмакъ сюювню аламаты тюгюл, къардашлар. Шо саялы, мавлет деп айтагъан зат бизин барыбызны да жыйды. Мавлетни мурады бир-бирин гёрмек, насигьат, ваъза этмек, бирев-биревню Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны мавлетдеги хасиятларын, къылыкъларын, муъжизатларын, яшавун яхшы англап, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны юреклерибиздеги сюювню артдырмакъ. Шу муратдыр мавлетни охумакъны ва мавлетлеге бармакъны мурады. О саялы, къардашларым, ахыр заманда бир-бир тайпа адамлар бола мавлетге къаршы чыгъагъан, мавлетге къаршы сёйлейген. Аллагь бизин шолардан этип къоймасын, я Аллагь. Дюньяда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны мавлетин тарыкъ тюгюл деп де айтып сёйлеп, тангала къыямат гюн Расулуллагь булан ёлукъгъан заманда не болур о иши? Ёлукъмагъа да насип болармы экен дюньяда мавлет тарыкъ тюгюл деп ябушгъан адамгъа? Аллагь сакъласын. Къардашларым, мавлет этмекни Расулуллагь тувгъан заманына, тувгъан айгъа, тувгъан гюнюне шат болма ярайгъанлыкъгъа далиллер бар Къуранда. Далиллер бар сюннетде. Далиллер бар тарихде. Далиллер бар дюньядагъы халкъ бары да оьзлеге аркъа таяйгъан, оьзлени сёзюне тынглайгъан уллу имамларыбызны сёзлери бар мавлетни гьакъындан баян этген. Янгы иш буса да, шариатгъа къыйышмайгъан, къаршы заты ёкъ экенни, бидъатун хасана деп айтып ат къойгъан. Къардашларым, Къуранда Аллагьу Таала бизге буюра, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шат болмакъ булан, сююнмек булан. Къуранда Аллагь айтгъан жалла жалалугь: بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Аллагь айта жалла жалалугь, сен олагъа айт дей, я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам: о муъминлер Аллагьны сыйлылыгъына, Аллагьны рагьмусуна, шу эки де зат булан сююнсюн муъминлер деп айт дей, Пайхаммаргъа айта. Ибну Аббас радияллагьу ангьу муну сёзюн гелтирген. Бу сёзюнде айтыла, бу Къуранда Аллагьу Таала айтгъандай, сиз сююнюгюз Аллагьны сыйлылыгъы булан, Аллагьны сыйлылыгъы сизге берген илму деп айта. Сиз сююнюгюз Аллагьны рагьмусу булан, Аллагь сизге этген рагьмат Мугьаммад пайхаммар деп маъна чечген Ибну Аббас радияллагьу ангьу. Шолай болгъанда, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны тувмакълыгъына сююнмакълыкъ булан Аллагьу Таала оьзю Къуран аятында буюра тура. Сонг, аявлу къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа герти имам Бухари, Муслим гелтирген гьадисде сорагъан: «Итни гюн бизге ораза тутмагъа неге сюннетдир, я Расулаллагь?» — деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «فيه ولدت وفيه أنزل علي». Магъа Къуран тюшген гюндедир, мен дюньягъа тувгъан гюндедир итни гюн. Къардашларым, бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уммети янгыз Рабиуль аввал айда тюгюл Пайхаммарны тувгъан гюнюн эсгереген, Расулуллагьны тувгъан гюнюн эсгереген савлай уммет гьар итни гюн. Гьар понедельник Пайхаммар тувгъан гюн экенге бизге ораза булан тутмагъа сюннет де этген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къардашларым, тувгъан гюнюн эсгердими? Эсгерди. Тувгъан гюнге агьамият этмек бармы? Бар. Гьали энни тувгъан гюнюнгден сен сююнесен ораза тутмакъ булан. Пайхаммар бу гьадисде оразаны эсгерди. Ораза тутмакъ булан сююнме ярай деп айтды. Сен сююнмеге боласан, шуну дин къардашланы жыйып, сен сююнмеге боласан шо Пайхаммар тувгъан гюнюнде Къуран охумакъ булан, садагъа этмек булан, бусурман дин къардашланы ашатмакъ булан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан гюнюню агьамият этме ярайгъанлыкъгъа бу гьадис баян этди. Гьали инсан оьзюн ойлаш, нечик яхшы затлар булан мен шо тувгъан гюнюн оьтгермеге, эсгермеге боламан деп айтды. Расулуллагь эсгергенми тувгъан гюнюн? Эсгерген. Ибну Гьажар, Агьмад ибну Гьажар ал-Гьайтами, имам Агьмад ал-Гьажар ал-Аскъалани, Фатгьул Барини шаргьын язгъан имам, бу айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны тувгъан гюнюн юрютмакълыкъгъа меники бар къатты далилим бар деп айта Пайхаммар гьадисинде. О далил деп айта имам Бухари, имам Муслим гелтирген гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда жугьутланы тапгъан ораза тута туруп. Неге тутасыз деп сорагъан заманда айтгъан: «فيه أغرق الله فرعون ونجى موسى». Аллагьу Таала Фиръавнну батдырып, Муса пайхаммарны къутгъаргъан гюн, Ашура гюн, шо саялы Аллагьгъа шюкюр этип тутабыз деп айтгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «نحن أولى بموسى منكم». Сизден эсе биз тийишлибиз Муса пайхаммарны сыйламагъа деп айтгъан. فصامه وأمر بصيامه, оьзю де тутду, асгьабалагъа да: «Тутугъуз Ашура гюнню оразасын, биз де шюкюр этейик Муса пайхаммарны да къутгъарып, Фиръавнну батдыргъангъа Ашура гюнню», — деп айтды. Къардашларым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьу Таалагъа шюкюр этип тутгъан Ашура гюнню оразасын, Муса пайхаммарны къутгъарып, Бану Исраиллени къутгъарып, Фиръавнну батдыргъангъа шюкюр этип тутгъан. Биз Мугьаммат пайхаммарны уммети, Аллагьу Таала бизин шону умметинден этгенге, шону дюньягъа чыгъармакъ булан савлай кюллю аламлагъа рагьмат этгенге шюкюр этмеге бизге неге ярамай? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шюкюр этген Муса пайхаммаргъа, бизин Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизге неге шюкюр этмеге ярамай? Къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гюн межитге гирип гелген. Мен бу гьадисни англатмагъа сюемен. Бу сагьат биз барыбыз да жыйылгъанбыз чы. Мурадыбыз недир? Бизин Аллагьу Таала бусурман этгенге, бизин сыйлы болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Мугьаммат пайхаммар этгенге, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында бизин болдургъангъа дюньяда, бизин тез этип яратып да болар эди Аллагь. Оьзге пайхаммарны заманына чыгъарып да болар эди Аллагь. Бизин Аллагь чыгъаргъан Мугьаммат пайхаммарны заманына саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шогъар шюкюр этип жыйылгъанбыз бугюн. Асгьабалар бизин йимик жыйыла болгъанмы, болмагъанмы? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан, гьадисун сагьигь деп айтгъан имам Ан-Насаи, имам Агьмад, имам Ат-Табарани гелтирген токъташгъан гьадис. Бир гюн, Муавият айта, радияллагьу ангьу, ан Аби Саид ал-Худриден гелген гьадис. Муавият айта: бир гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гирип гелди межитни ичине деп айта. Биз бусакъ, асгьабалар, дёгерек болуп олтургъан эдик дей межитни ичинде. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип бизин къырыйыбызгъа сорады дей: «ما أجلسكم؟» Не учун олтургъансыз, неге жыйылгъансыз деп айтды. Асгьабалар айтгъан: «جلسنا ندعو الله ونحمده على ما هدانا لدينه ومن علينا بك». Биз жыйылгъанбыз Аллагьу Таала бизин бизге ниъмат этгенге, бизин Аллагьу Таала бусурман этгенге, бусурман ислам динни этгенге макътав да этмеге, шюкюр де этмеге. Ва дагъы да биз жыйылгъанбыз Аллагь сени бизге пайхаммар этип йибергенине шюкюр этме жыйылгъанбыз деп. Сёзлеге къарагъыз. من علينا بك, бизге Аллагь уллу ниъмат этген саялы, сени бизге пайхаммар этип йибергенге. О заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «آلله ما أجلسكم إلا ذلك». Аллагь булан ант этип боламысыз, шундан къайры дагъы мурадыбыз ёкъ экенге. Асгьабалар айтгъан: «آلله ما أجلسنا إلا ذلك». Биз Аллагь булан ант этебиз, бизин дагъы мурадыбыз ёкъ, шо мурад булан олтургъанбыз деп айтгъан. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «أما إني لم أستحلفكم تهمة». Мен сизин ант этдиртмедим. «تهمة لكم», сизин къастыгъыз, ниетигизге шек этип тюгюл эди мен сизге сорагъан. Неге жыйылгъансыз деп айтайым. Бу сагьат мени къырыйыма гелип гетди деген Жабрайыл малайик алайгьиссалам. Аллагьдан гелди дей Жабраил малайик алайгьиссалам, сююнч хабар бере туруп магъа. أن الله يباهي بكم الملائكة. Аллагьу Таала бу сагьат шо межитде жыйылгъан асгьабалар булан Аллагь, о малайик, кёкдеги малайиклеге Аллагь базына тура деген хабарны бу сагьат етишдирди магъа Жабраил малайик демек экен. Шо саялы мен гелип токъташма сююп сорагъан эдим демек экен. Аллагь. Аллагьу акбар. Къардашлар, бугюнгю мажлис, иншааллагь, Аллагьу Таала кёкдеги малайиклеге бизин булан базынагъан мажлислерден болмагъа Аллагь насип этсин, дюр де дюр, иншааллагь. Къардашларым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны мавлетинде не амаллар юрюле? Санап къарайыкъ. Башладыкъ Къуран аят булан. Этебиз ваъза-насигьат. Охуйбуз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны макътайгъан мавлетлер, шиърулар, назмулар. Битген заманда этиле садагъалар. Шу ишлер, ислам динни ичинде бар ишлерми шулар? Барысы да бар ишлер. Биз айтдыкъ, Пайхаммар макътама яраймы, ярамаймы? Пайхаммар макътагъан, Аллагь макъта деп буюргъан, оьзюню тувгъан гюнюне Пайхаммар агьамият бакъдыргъан, бир. Экинчилей, Къуран охумакъны сыйлылары кёп гьадислер бар, барын айтмайбыз. Аслусу бармы шундан мажлисде Къуран охумакъны? Аслусу бар. Къуран охумакъ сыйлы амал. Экинчилей де, мажлисни ичинде шиърулар бар, назмулар бар, Пайхаммар макътама яраймы, ярамаймы? Огъар да токъташгъан гьадислер бар. Имам ан-Насаи эсгерген бир гьадисни айтайым сизге. Гьассан ибн Сабит деген Пайхаммарны шиъручусу болгъан, назму айтагъан, шиъру айтагъан адам. Бир керен Умар асгьабаны заманында Гьассан ибн Сабит Пайхаммарны межитинде Пайхаммарны макътап бир нашид охуду деп айта. О заманда Умар асгьаба яман тикленип къарады дей, ошатмай. Гьассан ибн Сабит этеген амалны бираз ошатмай къарады дей. Межитни ичинде къычырып назмулар айтагъанны ошатмады дей Умар асгьаба. О заманда Пайхаммар, Гьассан ибн Сабит айтды дей къырыйындагъы Абу Гьурайратгъа, я Аба, Умар асгьабагъа айтды дей: «يا عمر، قد أنشدت وفيه خير منك». Мен шу межитни ичинде шиърулар, назмулар охудум, сенден де яхшы адам бар заманда да, деп айтды дей. Пайхаммар бар заманда да охуй эдим шу межитде шу Пайхаммарны макътап шу назмуланы, деп айтгъан. Шолай тюгюлмю эди, гьей Абу Гьурайрат, деп айтгъан. Пайхаммар айта туруп, сен эшитмедингми, гьей Абу Гьурайрат, мен Аллагьны да, Пайхаммарны да макътап межитни ичинде назму айтагъан заманда, Пайхаммар айтмагъанмы эди, гьей Абу Гьурайрат: «اللهم أيده بروح القدس». Аллагь, сен Жабраил малайикни бу Гьассан ибн Сабитге сен кёмекчиси эт, Аллагь, деп айта туруп да эшитмегенмединг сен, деп айта. Абу Гьурайра айтгъан: «Аллагьумма наам». Гертиден де гьакъ, шолай айтгъан эди Пайхаммар. Токъташгъан гьадис, имам Насаи эсгерген оьзюню китабында. Къардашларым, узакъ да боладыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы болгъан Каъб ибн Зугьайр деп айта. Каъб ибн Зугьайр болгъан шиъручу, назмучу, оьзю Пайхаммаргъа, ислам динге къаршы даим сёйлеп, халкъны хозай болгъан къазаватгъа, Пайхаммаргъа къаршы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шо Каъб ибн Зугьайрны къайда гёрсегиз де оьлтюрерсиз, шону сав къоймагъыз. Шону къаны гьалал», — деп айтгъан. Гьали энни Каъб ибн Зугьайрны къардашы болгъан Бужайр ибн Зугьайр деп айтып. Шо Бужайр ибн Зугьайр бусурман болгъан. Бу назму булан язгъан къардашына Каъбгъа: «Гьей Каъб, Пайхаммар сагъа гьукму чыгъаргъан, къайда гёрсегиз де оьлтюрегиз деп айтып. Сен тавба этип Пайхаммарны уьюне гелсенг, шо сенден гечежек. Расулуллагь гечеген, рагьмулу Пайхаммар. Амма сен гелмесенг, оьмюрюнг негьакъ пуч этежексен», — деп, къардашы, бусурман къардашы капир къардашына кагъыз яза. О заманда бу ойлаша: «Гертиден де герти, мен неге бармайман?» — деп айтып. Бу яшыртгъын Мадинада бир къурдашы болгъан, къурдашыны уьюне гире бу, о ону къаршы эте. Къабул эте, къаршылай муну. Сонг бир гюн эртенги намазгъа Каъб ибн Зугьайр, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз къылдырагъан заманда межитге бара эртенги намазгъа. Намаз къылып битген заманда Каъб ибн Зугьайр бетин де яшырып барып олтура Пайхаммарны алдында, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Айта: «Я Расулаллагь, шо сен къайда гёрсегиз де оьлтюрегиз деп айтагъан шо Каъб ибн Зугьайр сени алдынга да гелсе, этген ишлерине де гьёкюнюп, иман шагьадат да гелтирип, бусурман болса, шондан гечермединг, я Расулаллагь?» — деп сорады. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Валлагь, Каъб ибн Зугьайр гелип геч деп тилесе, гечербиз», — деп айтгъан. О заманда бетин де ачып айтды дей бу: «Я Расулаллагь, шо Каъб ибн Зугьайр менмен. Мен гелгенмен тавба этип, гьёкюнюп, яраймы сен менден бир Аллагь учун геч», — деп, шо ерде иман шагьадат гелтирди дей Каъб ибн Зугьайр, бусурман болду деп айтып. Юрегине ислам динине гирип, бусурман болгъандан сонг, этген ишлерине де гьёкюнген сонг Каъб ибн Зугьайр, шо мажлисде, шо ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны макътап, бир назму охуду деп айта Каъб ибн Зугьайр. Расулуллагьны алдында. Расулуллагьны макътап, назму булан. Расулуллагь бек рази болду дей булар. Рази болмакълыгъындан туруп йиберип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьстюне гийип турагъан абасын чечип, Каъб ибн Зугьайргъа гийдирди деп айта. «Неге этдинг, неге мени макътадынг?» деп айтмагъан, бугюн булар биревлер айтагъан йимик, чечип йиберип Расулуллагь оьзюню абасын гийдирди деп айта. О саялы, къардашларым, айтсам кёп заты бар. О саялы, къардашларым, бир зат англама тарыкъ. Сен кёп сюемисен Пайхаммарны, неде асгьабалар кёп сюйгенми? Олар этмеген затны сен неге этесен? Олар бек билмейми шариатны? Асгьабаланы о заты, Пайхаммарны мавлети болгъан гьар гюн, гьар сагьатында. Пайхаммарны гьар гюн ёлугъуп тура болгъан. Бир аз заман гёрмей турса, юрегине къайгъы гелип къала болгъан асгьабаланы, бир аз гёрмей турса, не болар экен ахыратында Пайхаммар булан бирче болмасам деп айтып. Шо гьалда болгъан асгьабалар, даим олар мавлетни ичинде тургъан. Гьар сагьатында да, гьар минутунда да. Бизин йимик бугюн йылда бир керен сама да жыйылып, Расулуллагьны гьакъындан хабарлайгъан затлагъа тынгламагъа олар харлы болмагъан, олар даим Расулуллагь булан бирче болгъан. Яшавда, ашавда, бары затда. Шо саялы, къардашларым, биз харлыбыз, олар харлы болмагъан. Шо саялы бугюн булар биз жыйылабыз. Бизин бугюн мавлетлеге жыйылмакълыгъыбыз шариатгъа къаршы чыкъгъан бидъа, гьарам ишлерденми? Шолай деп гьукму этмеге яраймы асгьабалар этмеген сонг? Ярамай, къардашлар. Имам аш-Шафии рагьимагьуллагь айтгъан: гьар бир иш оьзю Къурангъа, гьадисге, асаргъа, Пайхаммарны асгьабалардан гелген асаргъа къаршы чыкъгъан буса, шогъар айта бидъатун мугьаррама, гьарам бидъа. Янгы иш оьзю гьарам болгъан. Эгер де Пайхаммар да, асгьабалар да, олардан сонглар да этмей бир янгы иш, бугюн бир арагъыздан биригиз бир янгы ишни ойлашсагъыз да, эгер де шо этген янгы амал Къурангъа, гьадисге, къыясгъа къыйышып геле буса, шогъар айта бидъатун мамдугьа, магьмуда, макъталгъан бидъа, бидъатун гьасана деп айта. Шо саялы, къардашларым, шариатны биз урушдурабыз. Къурангъа, гьадисге къаршы чыгъамы? Чыгъа буса, гьарам. Чыкъмай буса, гьалал. Битди. Асгьабалар этмесе де гьалал. Этмесе де савап бола. Шолар этмеген буса да, этмеге ярай деп, дюньядагъы имам Шафиини мазгьабындагъы болсун, Абу Гьанифа, имам Малик, имам Агьмад, бары да мазгьабдагъы имамлар гьали болгъунча бири де эришмеген Пайхаммарны макътама ярамай мавлетлерде деп айтып. Шо артдагъы бир 200-300 йыл болмай туруп. Шо саялы, къардашларым, Расулуллагьны макътагъанбыз, гьалиден сонг да макътажакъбыз, иншааллагь, макътай туруп бизин авлетлерибиз де гетсин дюньядан, я Аллагь. Аллагьу акбар! Къардашларым, иншааллагь, бу мавлетни баракатындан бизин татывлугъубуз, динибиз, дослугъубуз, иманыбыз да артсын. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.